Kobẹcha, ọmọ mẹ, kerhọ rẹ ota rẹ aghwanre mẹ, rhie erhọ phiyọ rẹ eta mẹ ro wẹ. My son, attend unto my wisdom, and bow thy ear to my understanding. Let me break it down here so that you will understand what I'm trying to say. Ọmọ mẹ, my child. Kerhọ rẹ ota, hear my word. Aghwanre mẹ, my wisdom. Rhie erhọ phiyọ, open your ears. Eta mẹ ro wẹ, for you to understand. Erhọ, ear. Phiyọ, open. Owẹ, you. Kerhọ, hear. Ọmọ, child. Aghwanre, wisdom. Ota, talk. Let me repeat again. Ọmọ mẹ, my child. Kerhọ rẹ ota, hear my word. Aghwanre mẹ, my wisdom. Rhie erhọ phiyọ, open your ears. Eta mẹ ro wẹ, for you to understand. Erhọ, ear. Phiyọ, open. Owẹ, you. Kerhọ, hear. Ọmọ, child. Aghwanre, wisdom. Ota, talk. Thank you.